Pues, håfa, para bai sangåni hamyo giya Guam, sa' gaige yu' gi islan Republika Dominikåna. Ai na bunita este na isla. Tan dångkolo. Kulan dångkolo este na isla. Nangga, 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 nangga. Ya bai fa'nu'i hamyo taiguini esta, taiguini. Taiguini na bunita este na isla. Hey, hija. Hija, håfa bida? Håfa bida? Nangga, nangga, nangga. Ya pues, i familiå-ku guini. Sa' siha manmakokonne' ham todos. Håfa na, what do you do? Håfa na, what do you do? Håfa na Ingles sa' Dominikånu? Ya este kumekuentos gi fino' Ingles. Ai, diablo. No. No, se me mojó la cosa. Sí, ven, sal. Entonces, hey, Moisés. Moisés. Ålok håfa adai, håfa adai. Håfa adai. I have a face. Håfa adai. I have a face. Ai, diablo. Ya.